La EPSI Anas Wayuu te informa que si estás presentando hinchazón extrema, dolores de cabeza severos o cambios en la visión durante tu embarazo, podrías estar experimentando una preeclampsia. Mantén tu control y evita riesgos. La preeclampsia puede ser prevenible y tratable si se detecta a tiempo. Cuida de ti y de tu bebé. Consulta a tu médico ante cualquier duda o síntoma que presentes. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü EPSI ka Anas Wayuu aküjasü sümüin jiakana, müinka ourule jajapü, ourule juu'ui jiakana ipuonnuukana, aire jikii waneepia otta ju'wanajaale jo'upaa, mo'upaale jia, jo'unaa ipuonnuuin jia, wanaa jümaa ipuoluin jia, jünainka tü wanülüü preeclampsia münakat. Jürütkaapa jaa'inrapa tü control münakat, aa'inmajaweena jia suulia tü wanülüükat. Jaa'inmajaale, aa'inmajiraashii jia, aa'inmajiraashi chi jo'uuchon jüle'eru'ukai ma'in. Jürütkaapa na'inmüin jünain e'raje'era, sulu'u tü e'raje'erülee pejekat jünain wane'ewai jukua. Müle jia, aneena jia.